Muqlàng mungdan ó vbúng we nø tìnúng taq dvgøp ò nø vnga angpv́npv̀n shvngbe gøp lúnò we shø̀mgùn tiq lòng nvng vbúnge. Shø̀mgùn dan zøngngv́m kvt angmaqí vdv̀mpaq svng shvlatò nø rúng sórí ngà shvlarì rvcánò nø dvrè taq zángòe. Inìgø màshvlarì svng nø angmaqí gwv̄lòe. Rvgaq yabv̀n tiqciq lvngdø̀m rvtø̀ taq gø welong dø tiqdvchá ni í longe wa nø Yesuí cø̀nò mungkà Mate lèga 13 tut 47 ciq kèní 53 ciq yà dvni tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø Gvray ó mvré zànøt, Gvray ó tutcháng we bv̀nlì nvng Gvray ó shóngnøt shø̀mgø̀n nø nøngmaq vsvng dvciq angpv́npv̀n shvngbe kaq dvgøp ò tvrà íe. Wakà nøngmaq dvdvm lúnshì shø̀mgø̀n nvng vbúng nø ngà angpv́npv̀n vsvng dvciq angpv́npv̀n shvngbe dvpvt íe. Inìgø we shø̀mgø̀n yv́ng zángshì nø we yv́ng vbá we vngarì taq mvgam we ngarì nvng shvla we ngarì vbáe wa mekà íe. Cø̀myø tvrà nø Gvray ó shóngnøt, Gvray ó tutcháng we bv̀nlì, Gvray tutcháng we mòngzø̀ng mòngzø̀l nvng Gvray ó mvré zànøt nø vsvng dvciq shvngbe dvpvt í we inìgø ngà mvgam we ngarì dø, màshvla we ngarì dø vsvng í Gvray ó shóngnøt kaq màtó, Gvray ó tutcháng we bv̀nlì kaq màtó, Yesu kaq màtó rì nø wedø ni v̄le wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì. Wedø v̄l we rì nø lvngmundø̀m ø dvciq lvngdø̀m rvtø̀ taq angmaq nø gwv̄l we vhǿ mò wakàe. Angmaq gwv̄l we vhǿ mò we lòng nø Gvrayí jø̀ngjǿng angmaq kaq mvshóngshì rvt nø gwv̄l ò tvrà mví nø angmaq nø mvgam we tvrà yv́ng nøt, màshvla we tvrà yv́ng, wedø dvzaqshì nø mànana zúnshì we rvt nø íe. We rvt nø angmaq ó vdè ó mvrà rvt nø vdè nø gwv̄l ò tvrà wa íe. Gvrayí mvshóngshì rvt nø gwv̄l ò tvrà mví wa mekà nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø nøngmaq yarvgaq yv́ng nøngmaq dvdvm we tvrà Gvray nø kadv́ngte shvla we kaq nøngmaq kaq dvtá nò, nøngmaq kaq èshúngshà inìgø Gvray kaq vkàngpè kaq Yesu kaq mvkv́mshì rì nø kadvgvp inìgø mémé v̄le wa mekà dvdvm lúnshì inìgø lvngdø̀m ø Gvrayí shvla we ngarì kaq dvrè yv́ng zángò wedø tiqdvchá Gvray ó tutcháng we mòngzø̀l lúnò rì gø yarvgaq yv́ng mémé v̄le Gvray mungdan yv́ng, Gvray mungdan dvrè yv́ng záng lúnò, góng lúnò rì gø mémé v̄le íe wa mekà yamukà taq kèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kaq oqà.